Эки мии маар кижилерим, экиди черлеп тур силер бе? Бо хүндүс мындыг оригами часыксейдир мен. Кыйын чарииш кыс дуңмаларым-биле мындыг ходан часаан бис. Бо йыл ходан йылы, ынчааш кылчыылыңар. Менде мындыг дөрт булуңнуг чараглыг саазын бар. А бо мии мээренимде мындыг эптиг чүректерлиг бугаа бар, кол бугаасы. Нинчиси бора биле кара бора чүректер. Чарииш дуңмам часаан. Ол дуңмам чүректиг, нинчиси ак чүстүк часаан. Ол соң өске дуңмам бо мындыг өске-өске бодуглуг хебегеннерлиг чүстүк часаан. Бо төдү чимелерни дуңмаларым няа йылда берген. Маалыг болган. Ынчааш менде мындыг маалыг чүстүктер бар. Амды оригами часаар истиг. Бо дөрт булуңнуг саазыны алгаш, ол соң мынчаар бөөр. Экиди бөөр херек. Ол соң мынчаар бөөр истиг. Оң чарыын. Ол соң бо ярыын бөөр истиг. Далчыр чарыын. Ол соң мынчаар соңгу булуңну бөөр истиг. Ол соң дедири бөөр истиг. Чарииш кудурук болур. Кандыг маалыг саазын? Өске-өске бодуглуг, аккаштарлыг. Амды бо шиштегер булуңну дедири экиди бөөр истиг. Ол соң саазын ортузундан мынчаар бөөр. Саазыны бөккеш, часкаш, хейчини алгаш, мынчаар кесивидер. Саазының соо четпейн кесер. Бо ходанның кулактары болур. Ол соң кулактарын мынчаар тыртывыдар. Бо ходан чарииш эптиг ходан, чарииш кудуруктуг, шиштегер кулактарлыг. Төдү. Экисине дирислер бе?